Tak hen, bul tak dawng pian hen, ti tla nih hin, kan hawng nung sung hong chun, lawmthu kan hawng kun na. Program kan mang ding mi tlawmte khawng phung na, hi program kan mang ding mi lakah hin, hmunserh chi vui liamnak a liam chun, nungak tlangval a chang mi tla le, tina, pa khawmsele, lasak kho mi chin chu, thlan silhtu, tlan silh mi hi, an lim tiang hen kan ngâknâk, pa hen la kan sak la le, chumi dawngah chun, kan ek te kan tian kho nâk ding hen. Kan vui lak mi a lim chun Lalpa lo ṭawngṭai hen. Hina hin Lalpa cham hen hin hun khannâk ka hawng nei la. Kan taksa vawlei chu, kan taksa vawlei chu, vawlei a chang na le, kan nungnâk thaw Lalpa Pathian hawng kan pêktu sinah ti lai ti a simtu a tak kan hawng si. Kan minung thi rawh mi tla chu an hawng nung nawlh lai. An taksa nungnâk nei hen an hawng kin nawlh lai. An thlanah i ṭawm mi zawng tla chu an hawng hrang lai le, lâwm hen la an sak lai. Damti nih tual a thartir mi hâwi hen, sâw tak thi rawh mi tla chu Lalpa nih a nungtir